का है रे? केस बोलावत है हमका? ओ बताई, हम जात ही नैहरे। ए, किथा बिना नैहरे जात है तइँ? मार दुनिया भर के काम यहाँ परा बाटे, जात है तइँ नैहर थाम्है। ए, तोहरे काम हम ठेका ले अही का? हमार माई बीमार है, जात ही हम सेवा टहल करइ। ए, बुढ़िया अबे तक जियत बाटे, हम तो सोची मर गई। का कहा? हाँ, का कहा हो? ए, हम तो सोचे बूढ़ा अबे तक जियत हइन, ठीक ठाक हइन न? का भवा, काहे अचानक से तबीयत ज्यादा खराब हुई का? बीमार हइन, तबे जात ही, शौक नाई लाग बाटे हमें, समझे नाई? ए, वे गेहूं काटे के परा बाटे कुल खेते में, गेहूं ओहूं कटवाए ले, दँवाए ले, तब हम चलब खुदे तोका छोड़ी आउब नैहरे। अच्छा, माई हमार आज बीमार बाटे, तोहार सब काम तो जिंदगी भर लगा रहा था। हम माई के देखे ना जाई अपने, तोहार सब काम ले बैठी रही? ए, जहिया गेहुआ कटाई दँवाई जाए, तबे तो बोरा भर के लेके जाबे अपने नैहरवा। हे देखा, बोरा भर के तोहे सबके जरूरत पड़त है हियाँ। हम अपने नैहर से खुदे उठा लियाइथे एक दुइ बोरा गेहूँ, चाउर, समझा? हमरे नैहरे तोहे सबके भेजे के जरूरत नाई बाटे। जाए देबा कि नाई, एका बतावा, हियाँ कानून जिन छाँटा हमका। अबले तोहार माई त नाई बीमार रहिन इतना दिन, काम धाम नाई रहा त। गेहूं कटवावे के बाटे त तोहार माई बीमार रह गईन। हम कुल जानत ही तोहार कला। गेहूं काटे के ना पड़े ना, खेते ना जाए के पड़े, यही के मारे तू कुल कला बघारे अहू। हे देखा, ढेर बोला जिन। केस कला बघारे हो? जिंदगी भर करत धरत हम चली आए हैं, आज हम कला बघारब? हाँ, कला बघारब हम? ए, काहे ना बघरबू? देखत त ही। का देखत हा तू? का देखत हा? बतावा। ए, उहे जब से ओकर बियाहवा भवा बाटे छोटकी के, तबे से तू उही के देख देख मार जरत हू दिन रात। सोचत हू उहो खेते में जाए, तबे हम जाई, नाही त ना जाब। ए, उ नई नौसर दुलहिन बाटे, उ खेते मेड़े जाए, गेहूं काटे जाए तोहार? तोहका खुद कहे चाहे कि बहिनी, तू घरे में रहा, तू घरे के काम देखा, हम बहरे जात ही करब धरब। ए, तब का हो, ओ घरे में बैठ के चूल्ही चौकी करिही, हम बहरे जाए के झुराई, हाँ? हम बहरे जाए के झुराई? देखत हा, हमार गाल छुहारा होत जात बाटे चुचुक के। हमार कोनो फिकर उकर बाटे? तोहे छोटकी बहुत दिखात है। ए जरनिया, किथा बिना बतो रे, किथा बिना जलन है तोरा ओसे? हे देखा, आज त कह देत है, दोबारा कहा जिन। केथा के हमें ओसे जलन होए हो? हाँ, हम केहू से कम है का, तो हमका ओसे जलन होए? ए, कम तो हम कहे नाई तोका। चला, चलत ही खेते में, तोहार कुल धान, गेहूं जवन होए, सब उजरवाए के हम दँवाए, पिसवाए, कटाए के तबे हम जाब अपने नैहरे। देखी थे हमहू। हाँ, चल, चल, चल खेते में। ओकरे बाद हम खुदे तोका छोड़ आउब, बोलौबे न करब, नामे न लेब। जब तक तोर मन करे, तब तक वहीं परी रहे। बतावा भला, इतना घाम भा बाटे, हमका लियाए हन गेहूं कटवावे। जब से बियाह कइके आए हन यहाँ घर में, हमार तो जीव बियाह गवा बाटे। हमार किस्मत खराब होई के जिंदगी नरक होई गई हमार। शुरू से लेके आज तक चूल्हा चौका, गोबर पानी, गोरू बछरू, इतने कुल में हमें मारे रहन, घुसाए परा रहन। अब भैया खेतियो नाही छोड़त हन, अब खेतियो में हम घुसरी। इतनी खूबसूरत अही, हमार ब्यूटी पार्लर, हमार जॉब, कुल, कुल छूट गवा ई खेते के आगे। बतावा। ओ माई हमरे आई अहिन नई नवेली, हमका बनाए रहन बूढ़ पुरनिया। केस तइँ भनभनात है रे? काम कर हाली हाली। चुप रहन है, बताओ तो है, हम करत त ही काम, अब कैसन काम करी? हाँ, मुंह बंद कई के हाली हाली काट ले, ओकरे बाद तब तोका चलब छोड़ आउब। रहइ दिहा तू हमें छोड़े के, हम खुदे चली जाबे। जवन आई हिन हमरे माई, हमरे सवत, ओनहिन के देखभाल किहा तू, हमें रहइ दे। कवन सवत रे? ए ओए, जेकर तू बड़ा पच्छ लेत हा कि नई नौसर अहइ, कैसे आए खेते मेड़े। बतावा, इतनी नीक के, इतनी सुंदर के बाटी हम, हमार चेहरा ना उतर जाए घामे में, हाँ? अरे तो भाई, जब देहात के मनई यहाँ त गई, काम धाम तो रहबइ करे ना। काहे गुस्सात हो भाग्यवान, काहे गुस्सात हो? काहे ना गुस्साई बतावा? गुस्सा जिन, काट ला। जवन जवन कहबू कुल तोहे बिना हम लइके आउब। जवन क्रीम पाउडर, जवन तोहे जरूरत पड़े लगाई लो, गोराई जाओ। ठीक बा? गुस्सा जिन, चला अब गेहूँ काट ला शांति से। हमहीं दुइ जने ही सती होई? तोहार छुटकाऊ कहाँ हैं? छुटका भैया बड़ा मैगर बाटेन। मेहर नाई आई पावत है त का ओनहू नाई आई पावत हन? ओऊ नए नवेला बाटेन? घुसरी रहत हन चूल्ही में जब देखा तब। अरे का करबू, नवा नवा बियाह भा बाटे, जाए दे, घुसरा रहइ दे। अपना सबे का करे के बाटे? अपनो सबे के एके दिन रहा, हमहू सबे घुसरा रहत रहे चूल्ही में। ये देखा, तू कुछ ज्यादा पच्छ लेत हा, हमार दिमाग खराब किहा जिन। अच्छा अच्छा ठीक भाई, ठीक है, हम केहू के पच्छ ना लेब। चला तू गेहूँ काट ला, तब ओकरे बाद तब चली हम सबे। घबड़ा जिन, संझक तोहे बिना समोसा ले आउब, ठंडा ले आउब। समोसा ठंडा खाबू ना, तोहार दिमाग ठंडा हुइ जाए। आए हन समोसा ठंडा खियावे, ले जाया है, खियाया।